Wach', buenos días t'ayonh komasanil eyet'ok, ex wetchonhab'. Icha tik sb'eyb'al komam kicham t'a peka' k'inal ab'il, yujto a'onh tik eyet'ok ix b'at kuk t'a satk'olal, pero a tikne'ik jun skik'ekxikot kona'a ke chajtil to icha tik sb'eyb'al komam kicham t'a peka' k'inal ab'il chi'. Ichok t'a stiempo winh komam icham, icham Matel to eyet'ok, ex wetchonhab'. A winh tik icham alkal winh. Aton eb' winh tik ix te k'ulan juntzanh wan koch'oxanel tik tikne'ik, te pekaxo. Ayxom junok 22 años, ayxom junak yet' chab'xo skan ab'il tik syak'an lab'al tik. Pero to t'a jun tiempoal chi', a wal juntzanh tik sb'eyb'alej komam kicham, xchajulal, t'a yik'te'al, t'a stzolalil. Entonces, ex wetchonhab', a wal tikne'ik jun, skochaekxi'el yich, koch'oxanekxi eli, icha tas sk'ulejnak komam kicham tik, ex wetchonhab'. Machtak ex wan eyilani t'a redes sociales, mato t'a internet. Entonces aton tik wan kok'ulan t'a yol kochonhab' San Mateo Ixtatán, a tikne'ik wan yek' lab'al t'ayonh, yujto a t'a jueves 8 de febrero, ata' ix b'at kopixan. Entonces anhej syak'an caer 8 de febrero chi', a kolab'al tik stak' yek' antes o después kolab'al tik. Entonces a jun tik wan kok'ulan eyet'ok t'a yol kochonhab' tik. Machtak ex ausente ex t'a yol kochonhab' tik, ichok ex ayex pax t'a lum Estados Unidos, mato t'a Canadá, mato t'a jun naciones, ma ichok t'a México. Machtak ex ayex pax t'a snajatil t'a slak'anil, icha tik tz'aj kak'an actuar jun sb'eyb'al komam kicham tik t'a peka' k'inal ab'il, yet'ok jun k'e'en tik yonh stak' kilanek eyet'ok, yuj am necesidades, yuj am tzapa majanil, ayex b'ati' t'a snajatil t'a slak'anil, na'an am kot kochonhab' tik eyuj, ex wetchonhab'. Pero ini tas kok'ulejek yet' eb' winh ko'ichamtak winak, ini eb' winh tz'ak'an kochirima yet' kotanhb'il tik. A eb' winh k'ulej, a eb' winh tz'ak'ani. Xal chi', atax yik ix yak'an chi' t'a peka' k'inal ab'il chi' t'a yol kochonhab' tik, a tik ay eb' winh tz'ak'an tanhb'il yet' chirima, pero lajwinak eli. Pero a tikne'ik jun, tz'elxi yich junelxo kak'anekxi celebrar jun skuchan lab'al tik. Ay syalelk'och jun lab'al tik, es que ichok yaj yel alkal yaji, tz'elxikan yich junxo ab'il, yuj chi' yab'ilal syak'an lab'al tik, yab'ilal syak'ani, siempre cuando cada yik mes de yik syak'an tocar jun 8 de febrero tik yik sb'at pixan, porque puro 8 de febrero sb'at pixan tikne'ik, entonces aton ta jun, stak' antes to chi' yonh tz'ek' lab'al tik, entonces stak' después. Icha tik tas wan kok'ulan t'a yol kochonhab' San Mateo Ixtatán. A'onh tik to slumal onh yik k'ik'il atz'am, somos de la tierra sal negra. A komam kicham t'a peka' k'inal ab'il, ini ajnakkan jun tepan tik sb'o'an eb', ayonh ek' t'a ti' tepan. B'ob'ilkan lum Wajxaklajunh, b'ob'ilkan K'atepan, y ay pax junxo yek'b'en t'a spat eb' winh komam kicham tik b'ob'ilkan t'a Sambran, ay juntzanh k'en pat tik ix laj sb'okan eb' winh komam kicham laj ek'nak. Después ja junxo makanh eb' winh, ichok eb' winh tz'ak'an lab'al tik, ix satel eb' winh, ijan ix kosatan eli, pero a tikne'ik, yuj wal Dios t'a komam Dios pitzan onh, syik' sb'a jun ichok tas wan kok'ulan tik. Hace 5, 6 años, a 2, 3 años, kaj winh na'ani to ay jun k'ual ol kaekxi, pero max yik'laj sb'a. Pero a eb' winh ko'ichamtak winak ix och sb'a yichanhal t'a eb' winh, entonces yo syik'an sb'a tikne'ik b'i'an. Icha tik jayb'elanh in lolonel tik swak' kojtakejeli, ex wetchonhab', kelemtak unin, kob'estak unin, wach'okab' skik' b'ey sb'eyb'al komam kicham eyet'ok t'a stzolalil, mokab'oklaj kopuch winakil paxi, okab' t'a stzolalil tzonh ochek eyet'ok. Machtak kelemtak unin, kob'estak unin, swak'kan invitar tikne'ik to tz'el yich kolab'al tik, porque ay sb'eyb'al komam kicham tikne'ik.